سلام علیکم. سلام خانم. خوبی؟ خسته نباشی. سلامت باشی، خیلی ممنون. دختر کجان؟ رفته مدرسه. آها. خانم اپراتور، امروز دیر اومدی، برای چی؟ مشکلی داشتی؟ نه، امروز یکم توی شهر کار داشتم. آره، یکم دیر شد. بچه، بیچاره ساعت 6 فرستادمشو مدرسه، تو دیر اومدی، من رفتم مدرسه. اشکال نداره، حالا شما کارتون انجام بدید، من برای بیننده‌های عزیز ویدیو بگیرم از شما. دستت درد نکنه، خیلی ممنون. باش. ما یه مقدار سی غار وسیله خوام، قالی و چی بخری، هیچ نی خانم اپراتور، بیننده‌ها کمکمون می‌کنن؟ حالا ببینیم بعداً بیننده‌ها کمک می‌کنن یا نه، تا با همکاری بیننده‌ها فرشی چیزی بخریم برای غار و به زودی بریم داخلش. خیلی ممنون خانم اپراتور، دستت درد نکنه. خواهش می‌کنم مادر. بسم الله الرحمن الرحیم. بونی سر بر. باران و خوی برد، دم زیرش بالای بچینم بیا. بسم الله الرحمن الرحیم. برم زیرش و سرش بچینم بیا. مهنه آوردم، باید پایین. باز چپ شد. اشتباه شد. برای اینو باش. تو می سا دیری. سوت داری. ای، به امید دست. چه نازیش که. چیزی خین داره. به به، خسته نای. خانم اپراتور، بفرما. مرسی مادر. خب دادم یا چی؟ بس این سکرم بود. اصلاً دستش بیم. سجل. نه. سلام. بهتری؟ سلام. سلام. حالت چطوره خانم؟ بهتری؟ یه گلی بهتر با. ها، ورد گله. اصلاً بعضی گل سی کو بجیر. برو شهر، بری، هیو. شاید گرون بی. خیلی گرون بی، بیا. بدبختی ما. اینه بسو تو. اینه بسو، اینه بسو، مو آوردم سیت. اینه رو بجرای. خیلی آوردم سیت. بیا، اینه بسو، اینه بسو، اینه بسو. همین زرش کردم، بعضی گلت. وردار، اینه تصور. دست برداری. سیت چرخ آوردم. چرخ سی چنم، خوم چرخ دارم. مو الان آوردم سیت. بکنی، ولی چرخ آوردم سیت. مو خوم چرخ نداشتم؟ بیا. دیگه عروس، آوردم سیت، بیا. پ چرخ دارم، سی چنم بی؟ این خوب چرخ، خیلی هم، دزدی بردش. نه شربت، اینه تازه نوسه. اینه نوسه. سی که طبیعی، عوض کرد. فهمستی؟ نه، تا گولی داری. نه کپاس. نه کپاس، بیا. بیا. فعلاً هم بیا، چرا؟ خب، زامت کنه. چرا؟ چولش یه دیرو. چرا، تو چرا؟ اینه کپاس، بیا. نه، ایگو خود خدا خش، که میره کلا پایین چنه. گفت دالو بیرون. چپ زنونه. زنونه، دالوئه. پدر دالو. نیخ. بیا، یه چی آوردم سیت. هیچ نه، بشو. سی کن، اینه آوردم سیت. بیا. یه روسری آوردم سیت، سی کن. اینه کجا؟ ای روسریه اینه. ها، تیک بیاریم. ممکنه که بعد عروسی بکنم. اینه دم سر عروس، بیا. وقتش که نمی‌برینیش، وقتش که. اینه مو آوردم سی تو. چادرش چوت؟ دیدیشه؟ کنه و در میخره. اینه نوسه، ما روسه. حالا کلا میکنه، یه دیو با من. چادر تو بیو آشغال، زن که نه، مو نوسه هم، بکنش سرت. باید که سر برگردون. کوچی سرت، بیا. سی خندش چه کنی. بیا، اینه. خنده تو چه کنی. خنده عروس. رخت ته و مو آوردم و این در. عروسی بانه. بعد الان لباس نو چه، نه، سی کو اینه نو چه. اینه تو نو چه دی؟ نه، خانم اپراتور بون ته خیاطی چندی پیل داد. همه آوردمه، دستش درد نکنه. دستش درد نکنه، تو می‌آوردی. روسری آوردم سیت. ای، کنه زت اردو شوری تیما. ها، بیا، ای چرخه نکپا. کیلوی بود. ها، راسی، چرخه دیگه. اینه که باید، اینه که باید. مثلاً کسی خود، تماسی خود خوبه، اسمش. بیا جلو. تماسی خود. تماسی خود. نشکو؟ بیو، سی خود خوب میکنه. بعد زیاد، اصلاً زیاد. بیا، بعد خانی. چه زیبو. گذر در یاد. بکشه سر. کنم، ما نزنی شهرداری. زیبو. نیچ بعد. خو. خو. نه برادر، خیلی چوز. ماشاءالله. آخه ده آچمند. پای مال خود دوتیش، نه همو زینت. زینت کوی بیش. پس کی دوتش؟ بر نچ وقت اینا خشو مد شهرن. کونت ورد. دیگه مسی چیز دوتیو یا مسیو. یعنی دوتون خو اینا خیاطی دونسی. آمو نه خیاطی. تا زینه خو تا دوتشو. زینه خو. بچه، سن کونت ورد دارم. زن داشت مقداری. خیلی چیکار کنی؟ اول نام دست و یه شرطی، چی کار کنی؟ نه، می‌خوام. مو حال که برم هیمه، نه. داره دومه یا هیمه، نه تا شرط. اصلاً مو اونم و هیمه نرم. می‌خوام. اول نام دست بار. زمان زمستون نرم. می‌رم. زمستون. دیگه داد تا یه خورده ای کاشی ده شرط قبول کنی. نه. نه، می‌خوام. سی کن از کار یه چیز داره. نه، بعد از اون مچ چطوری؟ نه. از تو، نمی‌خوام داریو بیرون. کشو پا تو، کشو پا. یا زده بوسی کشو پا. چی نکنم. تو کشو پا. چفه دادی شو بابا. خب. قصه. وچن کشو پا. خب. خانم امپراتور دیشن. خوش دیشه، چپ شده بازار خوبه. چای پوزش می. وشال تزنی؟ تو چی کن؟ اودو به بیوسی. هیمه؟ ها. هیمه نه؟ نه، هیمه نه، دو ما و خو دو الان مدرسه. هیمه نی؟ هیمه هی، برای پشت می‌بر، می‌کوتن دیگه. چی گرفتی؟ حالا اول بیا، من برای بیا. آقا، غذا تو بکنه. من خواهم بیزش کلا پاکن و علی دوار خود یاری. بتا کارت انجام بده، کارشی کنی. سیسین آیو. یعنی یه تای دوی واسه خون روی من. تای دوی ها. نه، نی تای وی سی جیو بونه من ده جتن نشناس. یه دوی من با تا شک اون شو سرش، نی من نه. ای قطالی کی بی کوی مت نوری؟ با کویا، با تا اودی سی. همون سه هم عمر سال ری بی جت تای مو. نه، تو می تای مو سیگار تو تای مو. خب، همه زنو چه برا مهیمه. لچک. همه زنو بیکار. تو ازش ببینی کو. تو مبرک به. تو مبرک دینو. رام چکن، رام چکن، آقا. یا وای ورداری ریم هم کو، اینو بالا، هی، ما پرم هر خو برم. ستو شو پشت. یا مجبوری، ها، تو. برا، برا سلام. بیا برا. نه، من نیام، که دورم. اما خودی. تو دورم، فقط وقت شنای. ول کنه. یا مطالعه خو، اون نشان رفته مدرسه. حالا این اصلاً نوشته باشه؟ نه، نه، تو زاده لیش، تاله نه چنه. ای خواهم تاله نرم، این مبش کنم. برا، هسی خود ببسی، مرسی، ایال تی خود، من ایال میرایم یا. برا. هیچ چیزی چوخسی. سلام. خوش فندیش. خیلی چفتی بو. دنی خیلی. چون سوا گفتن بیشه. اگه متعلق بیان چون از ایوه یو. یه چه دو توش. خوش دو توش، نه؟ نه دیوریم، نه چطوری، ما چطوری. Sıra oturayım, sağ olsun. Böyle bir daha edeyim, ben beş tabi asit atışma ver kilo. Şey, gel, güvenle. یا. Ne güzel ya. Ya, ben çok. کنار. اینا مو واجب بیو، نخواهی بیو؟ چه نداشت تو؟ اینا هیمه بو؟ ها، نبوده که چه آورد؟ هیمه تر، ها، زنده. ای، کار چی مرای داره تبری، دامدار چیه؟ کاخته. همه شما میرو. چه نداشت شد؟ ها، نشو، کم اینه باید زنده، اینی خواست. باز الان به رنا بو. زت بازی مکی، چه آوردی؟ چه کردی؟ دو. تا چه نداشت شد؟ یه ما برای چی نوری، یه ما. هیمه تر نه. یه برس برای چی نیوری؟ کو، تر نه؟ یه دامدار اومد رو بالا، تمو درخت بر. خب با ما چکار؟ خب با ما نه جواب کو، صبح جنگلبان یا یه کارت. نه کار، من چه نم. من چه جنگلبان. تو بار بردی، آخه چه نوری؟ دامدار اومد رو، تمو درخت بر. رو نام دست نده بیاری. ها، تش بردم. خدایا نظرت برنگرده، خدایا خودمو چه بگر رنگ. اینا برا او بس خانه او. او ولی بشت بخیر. شما برای او، ها، تش نیم. چه نوری؟ خانم امپراتور وجدانه یه برز برا اندازه اینو یاره. یه برز، یه برز برا اندازه اینو میاره. خانم امپراتور بدبختم واسه با دست. برای دیوان او برای دیوان. ولا خسته بودم. حالا نشد که اینو بودم. حالا نشد که اینو. چی تبسنی؟ همه تا را میمه چی تبسی می‌کنی هیمه؟ ای میلا به دست خود بس، هیمه، وشو تبش براسی. بدنا بش. هر دلتی خواهم، دست درد نک. زی بخیر، اسلام. ممنون. هیمه ترپه. هیمه نیله بیو آخو. همو چی بی آرام چرا ایکم ای هیمه. یعنی بیا چه حساب؟ یعنی پیاز مخنی رو میمه. چه معنیش شد؟ این اول چه خطا باشو اصیل کنم؟ چرا؟ خیلی وردم. پس ای هیمه. ها، نشو. بیا همه پس او تعمود رو، بیا او تعمود برای. بلش تخون برای دی ما قشنگ. برای، چرا تنسی ایالا پاوی. برای. غذا راست کنی یا بود سمو چی بگه. خوشی مال بعد ما. خسته‌مون کردی تو. سیلی رو. نه دایم. هیمه نیمه کو؟ ترجمه مازه خود پشت شد. هیمه نیمه کو؟ وی، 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 دست خود بشو، وی، وی، دست خود. دست خود آرامش داشت. البته بین مردم زشته. بین مردم داری؟ اینه از زیاد. سکه من گرزه جله، سکه دالو من، سکه. من جله دارم گردش، گرزه و تو هیمه. سکه تو تا پرنده و عقابه. هیمه تر. الان خو، الان خو قشنگه. ایما تار. ایما چنه؟ ایما لبادا بود، من نه، ما. اصلا بشو پول با خود، بشو پول با خود، بشو پول با خود. چرا؟ اصلا خامل. وصل بابا خود. زر که، زر که. تشتا تا خالدش. جانم، کیه؟ بیا. خب، پیدا اساسمه، چه اساسی؟ در خونه تو کنا بیا. هم تو بیا. تو کدا شور اصلا. نه، دست؟ چه اورد؟ تو هیچی دستش نیوردی. مثل من، به خدا. خیر، نه، مه الان چی بخوام؟ تو زر بس تا با تو. خبر اینه که دست کنی. خب کار. نه نه، خب کار کن تموم. گوشته بگی، گوشته. گوشته وردا به کارت. خلاص ما در دوتی. اشتباه که بخوام برم، اگه نه خمیره. اصلا ایکنه همه ترشه. دو وقت وردا یارسی. ایخای چه کنی؟ ایخای چه کنی؟ ایخای چه کنی؟ بعد حالا ایخای چه کنی اصلا؟ ایخای چه کنی؟ نه نه، بوزی برده. نه شما ایخای چه کنی؟ ایخای پر کنی. اینا چه کار کنی؟ اینا تایی با تون باش کنی. برده، برده. صبر کن. دست کن. برا بعد تقمیش نیکن. بنه ایلو تا ازیلو. تا ازیلو نیو. نشوی استاد، تا ایلو بازو. خب حالا ایلو. پس بی ایلو. نه؟ کاملش کن. بله، بله. برده، برده. نه، نابود کن زمان. پدر آن اجرامه. آشپالی من بتوشمش. اوش، اوش، یه آشپالی. پس چرا شدی؟ ها. همینه. نه جرمش. ها، چه؟ تخت اینجو. حالا یکی ریزی، سیمان شن، سیمان نی. خود خیال هیچی نیوردی. یا زو در پای سی یاری. نه، ما گفتم نه شنی نه سیمان. ها دیه، واسه پرچینی. ها دیه. اما ست کنی. واسه پرچینی. زیبو، یه چی کنه؟ برزن. خیلی خرای، خیلی خرای. نه. خیلی خرای. برزن، نه. خیلی خرای، نه؟ خیلی خرای. نه، خدا، برزن. یه دقیقه بیو، یه دقیقه بیو. دستم بند بی. یه دقیقه پیش بیو. دستم. هرچه خوش کار داره، منم کار، من پی کار خوم. یه نواس. شو دوری؟ شو گپ. ها؟ شو پیشکه دیره خب ها. من به کامل. زحمت، پیشن تا تیبی میزان بو. داخلش کنم. خانم، بفرما. مرسی مادر، من نیخوام. نیخوری؟ بفرما. این بس چاله، ایما به کارشتی. الان رفتی، الان میرینی؟ کو؟ خونه تو. تقصیر چیزی تی کاری کنم. نه بازی تکار کنه آدم به خدا. این کار، خب من درستم کار کنم. چه کار کردی؟ بس هیچ، دیمه بیای پتی نبود. چجوری؟ مثل که ایما یا؟ ایما نیورده؟ پتی نبود. ایما برای چه نیوردی ایما؟ دیمه تر برداشت بود. کاشی برید، کاری کاشی برید. کاشی برید، برداشت. یه آنسی خود. دست تو مشکل. یعنی یه دقیقه شده راست شدم. یه دقیقه هم. پای گل سپای، پای گل سپای جخسید. گل کرد، بدبخت خوش. من رو دو می‌دونم، هم داره کثیف و ای دست و پای، تا دست و پای، نه، دست و پا دارم. یواش، یواش. زیبو، اونه نه ببی. بینه بشور. در چه دست هستی، چه بشون شو. یه خمری. یا خود کبیه. یه خمری دوش دارم، نمی بیا. دوش، دستشو. خانه پرا دوش، دستشو وقت دیری. دیگه چه دستم چه. درون مکه برم، ولش کن. یا، ما خوشی واسه، نه. شو نوبت او. خوبه ده. من یه کاری دارم. ست بشو. والا زانی شد که. بشور. اه کثیفه. نه، عرق کردی. بیا. از چند چیز. عرق کردی. بیا بشورش. خب خانم، کاری نداری؟ سلامت. من یه کاری دارم. تو زن روری خبره کورو. باباش، من میرم. تو دایسه گفتی زنه. اون رو کار دارم. از این تاریخ بعد ایوبتان. کارت چه، چه کار داری؟ ها؟ تا دایسه گفتی مزن بچه نه، پایس خبره کن. حتی خانم دوار مدرسه نه نبود، هم کوی نو یزیر. بودش که اخلاق نه بوده، اون رو تکرمو. حالا اون رو کاری دارم، می‌رم دست یا پس می‌تیکه. خدا. خدا. یه خشن خور زن داره، اگه من نهمو، سه ملک جو سیمو. بره میل کوده، بخشن. دوای من بسیار، برای چی بخشد. گلش با گلش میکوشه. چرا آن آتیمو؟ چهار دالیو او تا یک گل کوی. گل مایی چستی، دستش من نشو. بشو، چرا؟ خب مادر، کار نداری؟ سلامت، خانم نکات. خدا. خدا حافظ، سلام.